Citadinis e citadins di Furlanie nestre, di dut il Friûl Vignesie Julie, un ricuart particolâr di Fogolâr Politic, parcè che al è il 27 di Fevrâr, che al è l'aniversari, l'inovâl dal grant ribalton di popul de Joibe Grasse dal 1511, un fat che al varès di jessi cussience vive de nestre comunitât, de nestre societât civîl, metût che e esisti, e duncje ancje un riclam, o mil riclams a resonâ sui varis aspiets che a puedin puartâ une popolazion a fâ ribalton, a fâ vuere civile, ce maniere che al è stât in chê volte, in chê volte lontane. La storie dai popui e la storie dal mont, sì, e cambin cu lis epochis, a cambin lis formis, ma lis dinamichis tant dispès a son, a son simpri chês. Si tratave tal 1511 di rivoltâsi cuintri di une sorestanzie furlane che e doprave il so podê cuintri dal interès, cuintri dal interès popolâr. Insome, une rivolte, beh, insome, une rivolte furlane cuintri de autonomie furlane doprade mâl. Eco, alore in chest moment, in chest moment che o sin sot elezions, forsit resonament di chest gjenar al varès di riclamânus apont a une, ancje a une atualitât. No stoi a dî se la autonomie dal Friûl Vignesie Julie e je stade doprade ben o e je stade doprade mâl, ma o dîs pluitost trop che la int di vuê e resone parsore di chescj aspiets, salacor no masse. Une rivolte come chê dal 1511, cuintri di une sorestanzie furlane che si compuartave mâl, o almancul che si diseve che si compuartave mâl, che e abusave dai siei podês, lant cuintri, lant cuintri dal ben, dal ben dal so popul. Beh, insome, un riclam dal gjenar al varès di fâ un pinsîr ancje su ce maniere, almancul chest, su ce maniere che i sorestants di cumò, che a van sù al comant intune maniere sigûr diferente di ce maniere che e jere une volte, ma ce maniere che i sorestants di cumò a considerin la int comune, il citadin comun, la int di ogni dì. Trop che cheste int di ogni dì cumò a conte, insome, tal 1511 il ribalton di popul al à puartât cu lis buinis apont, ma soredut cu lis tristis, a la creazion in Friûl dal prin cuintri parlament di popul de storie de Europe moderne, la contadinance dal Friûl. Insome, in chê volte, in chê volte il parlament regjonâl, vuê o disarès il consei regjonâl, al jere controlât di un cuintri consei, di un cuintri consei popolâr, che al veve in cualchi maniere di fâi, di fâi lis puls, no? Eco, di viodi, di viodi e reviodi ce maniere che lis disposizions decidudis de assemblee, de assemblee regjonâl a levin, a levin viers o incuintri dal interès, dal interès de popolazion. Eco, une robe di vuê, une robe dal gjenar di vuê no esist, ma no semee nancje che la classe politiche le presenti come une propueste di puartâle sot elezions, insome, su lis elezions, e piês ancjemò, nol è un domandament, nol risulte un domandament, magari cussì no, un domandament popolâr fuart. Eco, e chest al fâs pensâ, al fâs pensâ ancje, tra l'altri al fâs pensâ ancje al valôr di un popul, al valôr di un popul come popul propit. Forsit le disarìn gruesse, vuê la democrazie plui che jessi in pericul, des voltis e podarès deventâ un pericul. Parcè? Parcè che o vin un popul che al è tiran di se stes tantis voltis. O vin un popul che dulà che al rive a contâ alc, chel contâ alc lu dopre, lu dopre nome par supierbie, par ribaltâ, par disfâ, no par costruî. Insome, ma lu viodìn, lu viodìn in tancj setôrs dulà che forsit il popul nol varès di comandâ, e dulà che invezit il popul al varès di comandâ, invezit nol comande, ma lu viodìn, ma pensìn nome, pensìn nome a la scuele, il mont de scuele, il mont de scuele, la presince dal popul, o ben la presince dai gjenitôrs, e je stade, e je stade un moment centrâl te distruzion de scuele e ancje te distruzion de societât. Son peraulis gruessis che però al è dificil di contrastâlis, parcè che, magari cussì no, in buine part a rapresentin la veretât, e je une veretât rapresentade dai ecès, dai ecès, e i ecès a àn une mari, un pari, e a àn une derivazion. No, vuê, in dì di vuê, o vin un popul che cuant che al alce la creste, no lu fâs par un interès, par un ben coletîf, ma nome par capriç tant dispès. Il principi dal bon pari di famee, che al jere ancje un principi juridic une volte dal dirit, ma cuâl saressial vuê il principi dal bon pari di famee? Aplicât sui varis moments de vite di une societât, di une societât politiche, no stin a fevelâ, no? Eco, alore, sì, viodìn di riviodisi, no? Viodìn di riviodisi ancje tal ricuardâ cheste rivolte dal 1511. Lu dîs un che al è simpri stât promotôr, a la guide dal Fogolâr Civic, a la guide de sezion udinese de Academie dal Friûl, al circul universitari, insome, jo o soi stât jo tal an 2000 a lançâ cussì, prime volte, lis celebrazions popolârs, lis comemorazions popolârs, te citât di Udin, che al è stât il centri, la partence de grande rivolte de Joibe Grasse, lis comemorazions sigûr impuartantis par riclamâ a resonâ parsore, ma resonament, il resonament che mi ven di fâ in dì di vuê nol è migo masse un resonament a favôr dal popul. Jo o soi stât chel che a Udin al à tornât a impiâ l'Renc, dopo 500 agns che al jere stât sdrumât, la Assemblee Popolâr de Citât. Sì, bon, juste, magari, eco, cirìn di costruîsi popul positîf, cirìn di costruîsi popul positîf, popul che al vûl costruî, no che ognidun al vûl costruî in dam di chel altri, butant jù chel altri. Insome, une assemblee di condomini, no une assemblee di citadins che a vuelin il ben de lôr tiere, il ben de lôr patrie. Eco, a deventin magari dispès lis ambizions di partecipazion popolâr, che a son justis, e che però, se a la base nol è un bon principi, no si va di nissune bande. Eco, alore, in chest discors di matine buinore, cussì, di chest 27 di Fevrâr, sigûr, la marece di une bande di cjatâsi dentri intun popul che al à fastidis a jessi comunitât unide e positive. Al à pardabon fastidis. E nol è dome alore un probleme che no lu lassin partecipâ, nol è dome alore un probleme che l'autonomie che si sbandiere, che si pretint, che si volarès, no je une autonomie partecipade. Eco, impuartante une autonomie partecipade, impuartante une autonomie dulà che il popul al conte, no che a contin nome i sorestants, ce che a àn voie lôr, ma chel popul che al varès, al sarès just, che al pretindès di contâ, al varès ancje di jessi un tic plui positîf di chel che al è. Metìnsi dentri ducj, ducj o vin i nestris, par l'amôr di Diu, o vin i nestris difiets, però scomencìn a dî che ju vin, scomencìn a dî che ju vin, e partìn di chest par cirî di costruî, ancje des voltis sdrumant, viodût che o fevelìn di ribaltons. Mandi!